وختی قرار بر أن بوبوسته کی امأن جٚه دریا بیشیم ایتالیا، پولس و چند نفر جٚه زندانیأنٚ دیگرم بأورده بید و ایتأ افسری کی اونی نام یولیوس بو، بیسپردیدی کی جٚه لشکرٚ گاردٚ قیصر بو. کشتیی کی جٚه منطقه‌یٚ آدرامیتینوس بو، سوارَ بوستیم کی جٚه بندرأنٚ آسیایی دوارستی تا فأرسیم ایتالیا. آریستارخوسٚ مقدونی جٚه شهرٚ تسالونیکی ا سفرٚ میأن امی امرأ بو. فردا روزٚ ره فأرسه‌ییم شهرٚ سیدون. افسر یولیوس پولسَ محبت بوکوده، ایجازه بده کی بشه خو دوستأنیی کی هو شهرٚ دورونی دأشتی بیدینه. جٚه اویه کشتیی امرأ راه دکفتیم تا به طرفٚ امی مقصد بیشیم. ولی بادٚ مخالف اونقدر زیاد بو کی کشتیی جٚه خو مسیر خارج کوده. هنٚ وسی مجبور بوبوستیم جٚه شمالٚ قبرس کی امی کشتی ره بادپناه بو، هو بادٚ کمکٚ امرأ حرکت بوکونیم. جٚه دریایأنٚ ایالاتٚ کیلیکیه و پامفیلیه دوارستیم تا بندرٚ میرا بیجیر بموییم کی ایالاتٚ لیکیه میأن نهه. هو افسری کی امرأ تا مقصد همراهی کودن دوبو، ایتأ کشتییٚ مصری پیدا کونه کی ایتالیا طرف شوئون دوبو و امرأ سوارٚ او کشتی بوکوده. روزأن یواش یواش پیش شوییمی تا سختی امرأ فأرسه‌ییم شهرٚ بندرییٚ کنیدوس. چون بادٚ مخالف امون دوبو، جٚه کناره‌یٚ بادپناه به طرفٚ جزیره‌یٚ کرت و جٚه اورأ بندرٚ سالمونی کنار دوارستیم. سختی امرأ جٚه کنارٚ جزیره‌یٚ کرت ردَ بوستیم و به مکانی کی بندرٚ نیکی نام دأشتی فأرسه‌ییم کی نزدیکییٚ شهرٚ لاسائیه بو. هطویی وختٚ زیادی جٚه دس بده‌بیم. پاییزٚ آخرٚ روزأن بو و فصلی کی بادهایٚ شدیدی دأشتی و کارٚ دریانوردی خیلی سخت کودی. ها وختأن او موقعی بو کی ایامٚ روزه‌یٚ کفاره‌یٚ یهودیأنم تومام بوسته‌بو. پولس وأگردسته اوشأنی کی خوأستیدی اشأن به مقصد فأرسأنید هوشدار بده کی مواظب بیبید و بوگفته: آقایأن، هطو اگه پیش بیشیم، امی سفر پرخطر به. هم کشتی آسیب دینه و هم کشتی بار جٚه بین شه و امی همه‌تأنٚ جانم به خطر دکفه. ولی افسرٚ رومی کشتی ناخدا و صاب کشتی گبأن ویشتر قوبیل دأشتی تا پولسٚ گبأن. چون زمستان ا بندرٚ میأنی ایسأن مناسب نوبو، اوشأن بهتر بدأنستیدی کی جٚه اویه بیشید کی فأرسه‌یید به بندرٚ فینیکس و بتأنید زمستان اویه بیسید. فینیکس ایتأ بندر بو، جزیره‌یٚ کرتٚ کنار کی رو به شمالٚ غربی و جنوبٚ غربی قرار دأشتی. جنوبٚ جا بادٚ ملایمی بمو. اوشأن گومان بوکودیدی به او چیزی کی خوأستیدی فأرسه‌ییدی. هنٚ وسی لنگرَ فکشه‌ییدی و ساحلٚ کرتٚ کنارٚ جا دوارستیم. وختی زیادی نوگوذشته‌بو کی بادٚ شدیدی کی شمالٚ شرقی باد معروف بو، به طرفٚ امی کشتی بمو و کشتی گرفتارٚ باد و کولاک بوبوسته. هنٚ وسی د نتأنستی خلافٚ مسیرٚ باد پیش بشه. پس مجبور بوبوستیم خودمأن به هو باد بیسپریم و اونی امرأ پیش بیشیم. در پناهٚ ایتأ کوجدأنه جزیره کی انی نام کودا بو پیش بوشوییم و خیلی زحمتٚ امرأ بتأنستیم قایقٚ نجات در اختیار بیگیریم. ملوانأن قایقٚ نجاتی کی کشتی عقب دوسته نهه‌بو، سختی امرأ کشتی عرشه رو بأوردیدی و لافندٚ امرأ کشتی دورٚ هم دوستیدی. تومامٚ بادبانأنَ بیجیر بأوردیدی و کشتیَ هو بادٚ امرأ رها بوکودیدی، چون ترسه‌ییدی کی کشتی آفریقا ساحلٚ فرشأنٚ میأن گیر بوکونه. روزٚ بعد، چون طوفان خیلی سنگین بو، ملوانأن مجبور بوبوستیدی کی کشتی بارَ دریا میأن فوکونید. سیمی روزٚ میأنم کشتی تومامٚ لوازمَ دریا میأن فوکودیدی. روزأن هتو خوره شوئون دوبو، اما نه روز رنگٚ خورشیدَ دییمی و نه شب ستاره‌یأنَ. طوفانم هتو ایدامه دأشتی. جوری بوبوسته‌بو کی همه‌تأنٚ امأن بترسه بیم و خودمأنٚ نجاتٚ ره هیچ اومیدی نأشتیم. مدتی بو کی هیچکی هیچی نوخورده بو کی پولس اوشأنٚ میأن ویریشته به پا بیسه و بوگفته: ای سرورأن، اگه جٚه اول می گبأنَ گوش بوکوده بید، هتو گرفتارٚ طوفان نوبوستیم کی جٚه بندرٚ کرتٚ میأنی بیرون بأییم و بعدم ان همه ضرر و زیان بیدینیم. اسه شمره گوشزد کونم کی شیمی شهامتَ جٚه دس ندید، چونکی شیمی هیچکدامٚ جان در خطر نییه، فقط کشتی در خطره. چونکی دیشب ایتأ فرشته جٚه طرفٚ خودایی کی من اونٚ شینم و اونَ خدمت کونم، بمو می ورجه و مره بوگفته: پولس، ترس نوا دأشتن، چونکی تو وستی قیصرٚ ورجه فأرسی تا به اونٚ دس محاکمه بیبی. یقین بدأر کی خودا تی همسفرأنٚ جانَ تره بخشه. پس ای سرورأن، دیلٚ جرأت بدأرید، من خودایَ ایمأن دأرم. پس همه چی هو جوری کی مره بوگفته اتفاق دکفه. ولی هتویم امی کشتی وستی ایتأ جزیره میأن بیگیل بینیشینه. 14می شب بو کی هنوز باد کشتیَ ا طرف و او طرفٚ دریایٚ آدریاتیک فکشه‌یی. نزدیکیأیٚ نصفٚ شب بو کی ملوانأن فکر بوکودیدی به خوشکی فأرسه‌ییدی. پس جلفی‌یٚ آبَ اندازه بیگیفتیدی و بفهمستیدی کی 20 قدٚ آدمی ایسه. ایپچه جلوتر بوشوییدی اندازه بیگیفتیدی 15 قدٚ آدمی. چونکی ترسه‌ییدی کشتی سنگَ بوخوره، کشتی چارتأ لنگرَ تأوده‌ییدی و دوعا بوکودیدی کی هرچه زودتر هوا روشنَ به تا بتأنید همه جایَ خوب بیدینید. چندتأ ملوان کی در فکرٚ فرار جٚه کشتی بید، قایقٚ نجاتَ تأوده‌ییدی دریا میأن، وانمود بوکودید کی شوئون درید کشتی جلوتأ او لنگرأنٚ دریا میأنی تأودید. پولس افسر و سربازأنَ بوگفته: اگه ا ملوانأن کشتی میأن نیسید، هیچکی نتأنه نجات پیدا بوکونه. و سربازأن قایقٚ نجاتٚ لافندَ ووییدی و قایقَ آبٚ دورون ولأ کودی. هوا روشنَ بوستن دوبو. پولس اوشأنٚ جا بخوأسته ایپچه غذا بوخورید و بوگفته: امروز 14 روزه کی اینتظار کشئن درید. هیچی نوخوردیدی و بی غذا بمأنستیدی. هنٚ وستی شمره خوأهش کونم کی غذا بوخورید، چونکی شیمی زنده مأنستن و نجاتٚ ره به غذا احتیاج دأریدی. ایتأ دانه مویم شیمی سرٚ جا کمَ نیبه. وختی انَ بوگفته، نانَ اوسده و همه چی ره خودایَ شکر بوکوده و نانَ خوردَ کوده و بوخورده. پس همه‌تأن دیلگرم بوستید و غذا بوخوردید. امأن کشتی میأن 276 نفر بیم. وختی همه غذا بوخوردیدی، سئر بوستیدی. هرچی گندم باقی بمأنسته‌بو، فوکودیدی دریا میأن کی کشتی سبوکَ به. وختی هوا روشنَ بوسته، خوشکی‌یَ نشنأختیدی کی کویه ایسه، ولی ایتأ خلیجَ کی ساحلٚ شنی دأشتی بیده‌ییدی و تصمیم بیگیفتیدی کی کشتی‌یَ اویه به گیل بینیشأنید. وختی لنگرأنٚ بندَ ووییدی، اوشأنَ تأوده‌ییدی دریا میأن و سوکانٚ لافندأنَ وازَ کودیدی. کشتی جلو بادبانَ فکشه‌ییدی بوجور تا کی کشتی جٚه کنارٚ ساحل جلو بشه. ولی کشتی خوره به ایتأ برآمدگی و بیگیل نیشینه. کشتی دماغه خو جا سر بی‌حرکت مانه. کشتی عقب گردابٚ موجٚ امرأ ایشکفه. سربازأن نقشه کشیدی کی زندانیأنَ بوکوشید کی کسی شناکونأن فرار نوکونه. ولی افسرٚ رومی پولسٚ نجاتٚ وسی اوشأنَ فرمان بده کی ا کارَ نوکونید و بوگفته: اول اوشأنی کی تأنیدی شنا بوکونید، خوشأنَ تأودید دریا میأن و شناکونأن به خوشکی فأرسید. بقیه‌یم کشتی تخته‌پاره‌یَ بیگیرید و به خوشکی فأرسید. اطویی همه‌تأن سالم به خوشکی فأرسه‌ییدی و نجات پیدا کونیدی.